Lăm jơ phŭt 'nâu kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng yom kuh kơ đĭ đăng kơ bôl bŏl nhŏng oh jê̆ ataih lăm tơdrong lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Kư̆m yom kuh kơ lu bơngai mă bôl bŏl jê̆ ataih mơ̆n mă lei ưh tam mă lui kơ Kră Yang Yêsu. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n hăm inh đei bơ̆p băl hơdai dơ̆ng lăm tơdrong pơma hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk pơhrăm hơdai bai 1 păng bai 2. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n hơrih dơ̆ng lăm tơdrong bơ̆n rai 'net 'net bơ̆n pơhrăm thim bai mă pêng lăm tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei Sư 'lơ̆ng thoi yơ, phŏ lơ bơ̆n tơdrong bơ̆n tơchĕng lăm teh đak 'nâu. Bơ̆n tơchĕng 'Bok Kei-Dei Sư tih thoi yơ, Sư hơdah thoi yơ, Sư 'lơ̆ng thoi yơ. Kon bơngai bơ̆n ưh gơh tơchĕng truh kiơ̆ thoi tơdrong trŏ Sư tơpă thoi yơ noh ôh. Noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn kơ bơ̆n, tơdrong Sư Kră Yang 'lơ̆ng, tơdrong Sư ăn kơ lu bơ̆n. Noh bơ̆n đei pơhrăm hơdai, noh kiơ̆ kơdih kâu đei hơmet lăm jơ phŭt 'nâu kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi pơkă 'nâu. Apinh roi tơbăt kơ bơ̆n inh, 'bok mŭk sư Thuơ̆, đei klah song hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n pơhrăm lăm 'bar wơ̆t. Yua kơ bai 'nâu sư kơjung dêh. Bơ̆n pơhrăm minh wơ̆t lei bơ̆n ưh kĕ ôh. Bơ̆n pơhrăm 'bar wơ̆t. 'Nâu mă minh, kơnh mă 'bar đơ̆ng rŏng. Bơ̆n pơhrăm pơtrơp dơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu. Tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu, tơpă mơ̆n tơdah bơ̆n apinh khan ih hăm băt kơ 'Bok Kei-Dei Sư 'lơ̆ng thoi yơ? Lei bơ̆n pơma thoi yơ? Kră Yang Sư 'lơ̆ng hloh kơ tôm tơdrong mă đêl Sư pơjing. Bơ̆n lăng plĕnh hlăng 'lơ̆ng, hơnglŏng kơjung buăl plĕnh tih. Tơpă mơ̆n 'noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư pơjing. Mă lei tôm tơdrong 'noh wă ăn kơ bơ̆n hlôh kơ 'Bok Kei-Dei ưh kĕ ôh. Yua kơ Sư Kră Yang, Yang. Ưh kơ đei hơkâu kar thoi kon bơngai bơ̆n ôh. Nơ̆r Yuăn pơma khan thần linh, Sư Yang. Na Sư kư̆m ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh pơtŏ Sư. Kiơ̆ nơ̆r Yuăn sư khan vô hạn. Păng ling lang, wă khan đời đời. Kư̆m ưh kơ đei gơh tơplih, tơdrong 'lơ̆ng Sư, tơdrong mơsêh Sư, tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Sư, tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư, tơdrong sĭt Sư pơkă, kư̆m lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n, bơ̆n gô pơhrăm hơdai. Lei na, lăm jơ phŭt 'nâu, bơ̆n pơhrăm hơdai, wă khan tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư đei pơchih pơkă ăn. Nơ̆r Yuăn sư pơma khan những sự trọn vẹn, păng tơdrong 'lơ̆ng rŏ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ thoi Kră Yang Sư pơkă. Mă 'bôh hăm âu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma wă khan tơdrong Kră Yang Sư 'lơ̆ng ưh kơ đei tơdrong kiơ pơtŏ pơting 'noh. Wă khan Sư đei tơdrong mă nơ̆r Yuăn pơma khan các thuộc tánh ngoài đạo đức. Wă khan các thuộc tánh ngoài đạo đức và thuộc về bản chất Đức Chúa Trời. 'Nâu gah trŏ kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư thoi yơ 'noh Sư đei thoi ei. 'Nâu wă khan Sư pơma mơ̆n tơdrong mă nơ̆r Yuăn pơma khan Sư 'lơ̆ng tuyệt đối, wă khan tơdrong Sư thoi yơ 'noh nhen thoi noh lơ bơih, pơtih gia thoi Sư hơrih ling lang. Păng ưh kơ đei tơmam kiơ gơh pơtŏ Sư nhen thoi vô hạn 'noh. 'Nâu phŏ bơ̆n hơnat hlôh dêh, mă lei bơ̆n hơdrin. Tơpă mơ̆n Kră Yang Sư đei tơdrong 'lơ̆ng Sư wă kơ bơ̆n hŏk pơhrăm. Nhen thoi tơdrong 'lơ̆ng, pơtih gia thoi tơdrong 'mêm mơnat 'noh, tơdrong 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt 'noh. Wă kơ bơ̆n đei pơhrăm kiơ̆ tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Sư 'noh mơ̆n. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n pơhrăm mă minh hơdrol, tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă minh 'nâu. Mă minh tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu. Kră Yang đei kơdih hơrih ling lang. Kră Yang đei kơdih hơrih ling lang. 'Nâu wă khan Kră Yang Sư đơ̆ng sơ̆ đei Sư bơih. Dang ei kư̆m đei Sư mơ̆n. Na truh ning mônh kư̆m đei Sư mơ̆n. 'Nâu wă khan Kră Yang đei kơdih hơrih ling lang 'noh thoi noh. Kră Yang Sư ưh kơ lăm jơ năr kon bơngai bơ̆n ôh. Sư 'nguaih kơ jơ năr. Lei na, wă khan jơ năr lăm teh đak 'nâu bơ̆n 'bôh, 'noh Sư pơjing. Sư dan khei năr, jơ năr. Nơ̆r Yuăn pơma khan không gian và thời gian lăm teh đak 'nâu. Mă lei gah Sư 'nâu, Sư 'nguaih kơ khei năr. Sư ưh kơ đei layơ mă oei lăm khei năr ôh. Sư 'nguaih khei năr, lei na Sư ưh kơ phụ thuộc lăm khei năr ôh. Yua kơ Sư tơ'ngla pơjing khei năr noh. 'Nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla ar Hơri So 90, trong 2. Apinh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Hơdrol kông đak tam mă đei, teh hăm dêh char tam mă jing. Hơdrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơdrol kông đak tam mă đei, teh hăm dêh char tam mă jing. Hơdrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu wă khan, ưh tam đei kông đak, dêh char ưh tam mă đei. Hơdrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă khan, đơ̆ng blŭng a truh kơ năr tôch ning mônh, Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Sư bơih 'Bok Kei-Dei. Yua kơ nơ̆r Hêbrơ sư khan El Ôlam. Wă khan, Sư noh đei kơdih hơdrol kơ blŭng a păng truh kơ ning mônh kư̆m Sư mơ̆n. Lei na Sư Kră Yang mă đei kơdih păng arih ling lang. Lăm sơ̆p hla ar Blŭng A mă kiơ̆ 'bok Môis sư đei chih, chăl 21 trong 33 sư chih thoi âu sơ̆n: Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă arih ling lang. Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă arih ling lang. Păng mơ̆n dôm tơdrong mă Kră Yang Sư tơ'bôh ăn kơ bơ̆n thoi nơ̆r Sư pơma noh. Sư bơih, Sư 'bôh, nơ̆r Yuăn pơma nhìn thấy quá khứ, Sư 'bôh đơ̆ng rŏng, wă khan hlôi bơih noh. Sư kư̆m 'bôh tơ hơnăp, păng Sư 'bôh dang ei mơ̆n. Lei na Kră Yang Sư 'bôh tôm tơdrong. Sư kư̆m 'nguaih kơ tôm tơdrong noh. Sư lăng 'bôh hơđăl rơđah nhen tơpă thoi noh. Lei na lăm sơ̆p hla ar Tơdrong Tơ'bôh chăl 6, đơ̆ng trong 9 truh trong 11, inh apinh đŏk kơ bơ̆n thoi âu: Lăp Kon Triu hek tơdra mă pơđăm, na inh 'bôh bơhngol lu bơngai lôch, lu sư oei tơ ala kơ'bang chơnang soi lơlap lơlang. Lu bơngai noh sơ̆ đe pơlôch yua kơ sư ră roi tơdrong 'Bok Kei-Dei. Đĭ dôm lu sư pơma pơret khan: Ơ 'Bok Kei-Dei, Ih Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt. Layơ Ih wă sek tơlang phak lu bơngai mă oei tơ ala teh pơlôch nhôn sơ̆? Đơ̆ng noh đe ăn rim 'nu kơ lu sư ao tai kok păng khan kơ lu sư thoi âu: Gô 'biơ̆, gô tôm kơ lu bơngai mă trŏ kơ lôch thoi iĕm, năm ră roi tơdrong 'Bok Kei-Dei, sư lôch 'mơ̆i, na Sư phak bơngai pơlôch iĕm noh. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu bơ̆n 'bôh wă khan tơdrong Kră Yang mă Sư đei kơdih ling lang noh. 'Bôh lơ bơngai mă kuh kơ Sư thoi bơ̆n đŏk noh. Bơhngol mă lôch yua kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei, gơ̆p pơlôch sư, gơ̆p pơrăm thoi yơ noh, sư kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Lei na jơ phŭt Kră Yang Sư wă pơrăm lu bơngai mă pơm kơnê̆ 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei ning mônh. 'Nâu wă khan lu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hiôk yua kơ lu bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n arih ling lang. Dôm lu bơngai kơnê̆ lăm teh đak 'nâu, dôm lu bơngai mă wă pơrăm tơdrong lui, pơrăm tôm tơdrong jang 'Bok Kei-Dei lăm teh đak 'nâu, lu sư gô tôch hiong. Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n đei tơdrong arih ling lang, ling lang, ling lang. Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n đĕch Tơ'ngla mă 'mêm kơ bơ̆n, mă lôch tang yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih, Kră Yang Yêsu bơ̆n, Sư đei tơdrong arih ling lang. Sư bơih mă Tơ'ngla arih, Sư ăn tơdrong arih ling lang kơ bơngai bu lui kơ Sư. Bơ̆n kon bơngai bơ̆n, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan: Kon bơngai bơ̆n arih, pran dêh tôch ai sư 70, 80 năm đĕch, mă lei tă tơdrong pơmat tat ngăl. Thoi noh bơih bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n arih kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei yua kơ bơ̆n yoch bơih 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei pơm kiơ̆ tơdrong kơnê̆ đơ̆ng brêm sơ̆. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơplah bơ̆n kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang kiơ̆ thoi nơ̆r mă Sư pơkă 'nâu. Na bơ̆n hiôk, Sư đei tơdrong arih ling lang, Sư kư̆m ăn tơdrong arih ling lang Sư lăm lu bơ̆n bơngai lui kơ Sư. Bơ̆n ưh kơ hli ôh kơ jơ phŭt hơyơ mă bơ̆n lôch, pơma kiơ̆ kơ nơ̆r lăm teh đak 'nâu. Mă bơ̆n lôch noh bơ̆n brŏk tơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ Sư arih ling lang. Sư arih ling lang 'nâu, năr tôch ning mônh, bơ̆n kư̆m oei hơdai hăm Sư ling lang, ling lang, hiôk chơt tơ Pơlei 'lơ̆ng ning mônh. Na bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n kơtơ̆ng 'bai 'nâu, bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hiôk, bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n tơpă dŏng pơklaih bơ̆n. Na bơ̆n kư̆m, dah bơ̆n kơtơ̆ng 'bai 'nâu, bơ̆n ưh tim mă lui kơ Kră Yang Yêsu, bơ̆n hơmet bĕ tơdrong arih bơ̆n, wă kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang thoi Sư pơkă 'nâu. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong 'lơ̆ng mă minh bơ̆n đei pơhrăm hơdai. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei yua Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơgŭm bơ̆n mă bơngai lui bơih, bơ̆n hlôh, bơ̆n rin pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơngai bu ưh tim mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hơmet tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n gơh lui kơ Kră Yang Yêsu, na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang thoi tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu. Amen.